Ma yege a laŋ Ewondo. Oles ya afum, le riz est blanc. Afum, blanche, couleur blanche. Dze wa di ana? Que vas-tu manger aujourd'hui? Dze wa di ana? Qu'allez-vous manger aujourd'hui? Ma ye yam biem ma ye fa afub. Je vais cuisiner ce que je vais récolter au champ. Afub, le champ. Nga wa zu di a nda a tolog? Viens-tu manger à la maison à midi? Nga wa zu di a nda a tolog? Venez-vous manger à la maison à midi? Owe, zaa di. Oui, viens déjeuner. Owe, zaa di. Oui, venez déjeuner. O ne akab. Tu es généreux. O ne akab. Vous êtes généreux. Généreux, généreuse, générosité. Ane mod a bele feg dzie. Chaque homme a sa propre intelligence. Ane mod a bele feg dzie. Chaque personne a ses propres idées. Feg, intelligence. Ane, comme. Ane, chaque. Wa koan amaŋ. Tu as mal à la joue. Wa koan amaŋ. Vous avez mal à la joue. Yesus a nga be aful nnem. Jésus était bienveillant. Yesus a nga be aful nnem. Jésus était consolateur. Amaŋ, la joue. Aful nnem, bienveillant. Aful nnem, consolateur. Yesus a nga bo asimba. Jésus a fait un miracle. Yesus a bo mesimba. Jésus a fait des miracles. Jean-Pierre a ne akab. Jean-Pierre est généreux. Odile a nga be akeŋ eyoŋ a nga be a sikulu. Odile était rusée lorsqu'elle était à l'école. Odile a nga be akeŋ. Odile était rusée. Eyoŋ, lorsque, quand. A nga be a sikulu. Lorsqu'elle était à l'école. Ndo fe Jacques a nga be akeŋ. Mais Jacques était également malin. Ndo fe Jacques a nga be akeŋ eyoŋ a nga be a dzal. Jacques était également rusé lorsqu'il était au village. Marvin a ne anen, ndo fe Yosa a ne nala. Marvin est grand, mais Joséphine l'est également. Marvin a ne anen, ndo fe Yosa a ne nala. Marvin est gros, mais Joséphine l'est également. Anen, grand, grande, grandeur. Anen, gros, grosse, fort, forte. Ye wa yi aki kub? Désires-tu un œuf? Ye wa yi aki kub? Veux-tu un œuf? Obono ban Martine be ne akoe. Obono et Martine sont avares. Obono ban Martine be ne akoe. Obono et Martine sont égoïstes. Kub, la poule. Bill Gates a ne akuma. Bill Gates est riche. Akuma, riche, richesse. Michael Jordan a ne fe akuma. Michael Jordan est également fortuné.